Mikrotrotwa a kay pasé, avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé. Ki nouvèl a'w ? Mwen la. Alò, palé nou tibwen dè débi a karyè a'w, an ki jan ou koumansé ? Mwen rankontré Jim Rama é Patrick André, a lépòk mwen té ni 20 an, é yo té ka chèché on fanm pou fè on konsèp, é ki té ka kriyé Défi. É mi la nou chanté An nou vwayajé, o koté dè Jessie Nathalie. Sa fine réyalizé. Sa fè nou plézi chanté. Mé tou sa ki pé pa èksprimé. Èskè adan fanmi a'w té ni moun ki té entérésé adan mizik-la ? Èskè ou té ni dé référans ? Papa an mwen té ja ka chanté, i té enmé sa, é ni tant an mwen osi ki ka chanté, donk an pa sav ola biten-la vin, mé i la. An ki jan ou ka fè enspiré'w pou pé chanté ? Fò yo anfèmé mwen adan on pyès. Paskè sinon ayen pa ka sòti, sinon mwen la a gòch a dwat. An pa sav, pétèt lé pawòl ka vin dè Tout-Puissant. Èskè sé dé chanson véki ou dé biten kè ou ja vwè ? Ni dé chanson ki véki, é ni dòt, sé o alantou an mwen, an ka pran enspirasyon koté-lasa osi. É ou ja patisipé asi dòt albòm avè dòt moun ? Ében, avè Jean-Marie. Nou ni on duo ansanm, sé vré kè nou pòkò pwomosyoné ankò, mé nou ka vwè, anfen, on jou pou mwen pé ay Matinik, pou nou pé sa fè klip-la é pwomosyoné mizik-la osi, paskè i trè, trè bèl. Èskè sé fasil antan kè fanm èt artis ? Sa pa toulé jou fasil, mé nou ka adapté nou. Pétèt lédikasyon ka fè osi. Donk, mwen risivwè on édikasyon ka fè kè an pé sipòté milyé-lasa. Mwen sé on gran fan dè N'Jie. Mwen toujou ka di sa. Adan tout entèvyou an mwen, an ka di sa. É N'Jie, pou mwen, sé on modèl. É prèmyé fwa an vwè'y, sé té o Zénith dè Paris. C'est comme si tu m'avais épousée, tu m'as aimée toutes ces années, sans que tu te sois sentie forcée à persévérer. C'est comme si enfin je renaissais, ma vie est avec toi désormais, et bien que rien ne soit parfait, j'ai ton respect. Parmi tout chanson kè ou ja konpozé, kè ou ja chanté, èskè ou pé rakonté nou tibwen parapòt a tout sa ou ja ékri ? Rakonté nou tibwen istwa-la. Parapòt a tout sa mwen ja ékri, sa ké long. Menm sa ki maké'w, sa ki ou pli enmé ? Dènyé tit an mwen, Faire en sorte, paskè i ka palé dè fanm, i ka palé dè konba nou ka sibi adan lavi. Sa pé èt tout, anfen, sa pé èt osi fanm ki nonm, paskè nou la, nou tout ka goumé asi latè, é donk pou mwen, sé on tit vréman ki ka akwoché mwen, paskè i ka rélaté, i ka rélaté lé choz dè lavi, sa nou ka viv aktyèlman. Je vous entends pas chanter. Faire en sorte, ni amour. Mon amour. É ni on dòt ankò, èvè wòb mayé, an ka chonjé. Ah, Toute une vie, Toute une vie. Sa pòkò rivé mwen, mwen ka èspéré sa pé rivé mwen. Mé ou enspiré'w dè ki biten parapòt a chanson-lasa ? I vin tousèl, an pa sav ki koté, i vin tousèl. J'aimerais trouver les mots, pouvoir te dire ce qu'il faut. Aujourd'hui c'est beaucoup trop. Je ne pourrais te dire ces mots. J'ai passé toute ma vie dans le mensonge, à essayer d'aimer. Autant de sacrifices dont j'aimerais pouvoir me libérer. J'ai passé toute ma vie à rêver d'un autre lendemain, à croire en cet amour. Je me suis tant de fois éloignée de ma route. Èskè ou pé di nou kijan ou té yé lè ou té piti ? Èskè ou té ni lidé d'être artiste un jour ? Non, pa té ni lidé a sa, mé sé vré kè a laj dè 13 an, mwen koumansé chanté, kon tout moun, douvan miwa yo, adan sal dè ben. Mwen té la, mwen té ka chanté. É lè mwen té piti, manman mwen, papa mwen té ka di mwen, mwen té on ti fi saj, jiska prézan. Parapòt a tout sa ou ka tann o nivo dè vyolans, délenkans an péyi-la, ka ou ka pansé dè sa ? Ni vyolans adan péyi an nou, sèrt, mé adan tout koté, adan tout mond-la. Donk sa dézolan, an pa sav ka pou fè. Mwen menm, an pè pou timoun an mwen ka vin dèmen. Donk mwen konstèné, an pa sav ka ki ka pasé, ka pou fèt pou rézoud tou sa. An pa ka konprann. Pétèt sé lédikasyon, pétèt, an pa sav. Ki mésaj ou té anvi voyé ? Pétèt ou ni solisyon-la. Oben Bondyé. Sé sa. Alò, ki mésaj ou té anvi pasé pou fan a'w, moun ki ka suiv ou, ki enmé chanson a'w ? Anlo mèsi. Sensèman, paskè mwen pa té jen konprann an té ké rivé jis la, sé zòt ka pòté mwen. Chak mésaj zòt ka voyé ban mwen asi rézo sosyo, mwen ka li. Sé vré kè mwen pa ka réponn a tout sé mésaj-la, mé mwen ka li zòt, é mwen ka di zòt mèsi. Ben, an ka di'w kenbé rèd. Pa moli. Sé moli-la ki rèd. Sé moli-la ki rèd. Yes, wi. Oui, je m'en veux, les nuages ne dessinent plus ton image. Mon amour est devenu un mirage. J'ai beau lutter et tenter, mais tous mes désirs se sont envolés. Oui, mais je m'en veux. Je vous entends, je peux pas. Surtout ne m'en veux pas. Un peu plus fort. Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé.